May ncho đŏ, may pâl, may ncho. Ngăch đê, hưt kĭn nê ba. Hưt, hưt. Ngăch kĭn ba. Ai, pâl, pâl. Ngăch đê, ngăch đê. Lơ bênh rŭng hơi. Three miners who are trapped in a cave in Maya. Linh rŭng hôm. And by the time they rescue, only two make it out alive, and they don't appear to be hungry. The implication that they Try it out. Come on up. Few players, and we start off the race. Come on in. Cái mày. Cái là. Panăp lang thân. Always a winner, always a race, guys. Anybody else? Come on up, check it out. Try it out. Water gun racing, guys. Come on over. Few players will start off racing here, guys. Come on in, check it out, try it out. Water gun racing game, guys. Come on over. It only takes a few players. Anybody else? Come on in. Racing, water gun racing, guys. Anybody else? Come on over. Few players to start off the race in here, guys. Come on in. Check it out, guys. Come on out. Khât bơh lăn ăn kon sau mơ, da pâl ăn mơ. Tông cho tông vi răp răp tông ya. Kăp băng hăp kân tông. Tông ji bôk. Dôm bô dôm hă dôm. Bi lan. Cái gì? Khŏl nhuăn năp, bu ranh rơp rơp. Alai ôm lĕ sô prăk. That's it. That's all. It's over. It's done. It's finished. Thanks for riding. Come back and see us again. Yot lăng. Lĕ jŏ, lĕ jŏ. Come on in. Grab a gun, have some fun. It is a light end, guys. Come on over. Lĕ pam bao hông. It only takes a few players, guys. Anybody else? Come on in. Dôm bol panăp ai, ai, ai. Check it out, try it out. Water gun racing game, guys. Anybody else? Come on over. Few players to start off the race in here, guys. Come on in. Ơ bo kăp. Ơ bo kây bi. Hưt ba. Water gun racing. Bi la. Guys, anybody else? Come on up. Lên, lên. Come on in. Little one, guys. Come on over. Few players to start off the race. Come on up. Ji bôk may nê. Ueh may nê sau. Đăng yot tô pâl đa. Sau brem brem tô nơ. Ai năng. Prai đô ai ndơ nê pê trông bơ. Sau. Sau, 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 may, sau, may. Always a winner, always a prize, guys. Come on over, check it out, try it out. Water gun racing game, guys. Come on in. It only takes a few players, guys. Anybody else? Come on over. Hao đăng hao tô sau. Đô tô njau hên thuê tô sau may. Đô, tô hên đăng njau, đô. Tanh prăk mâu dơi, sŏk prăk mâu. Đô sŏk, pơkĕt đăng mâu. Sŏk uănh ăp ăp sŏk ntơm geh geh em. Nê bơh tŭ uănh tay. Sŏk uănh tay ntơm brem brơi băt. Tơm liau nơh kon sau. Come on in, guys. Come on up. Put water gun racing, guys, to get a prize. Come on in. Tĕ dơm prăk đăng dê. Hô đa, hô đăng, hô sui nên hô đăng. Tĕ. Hô pâl thon dek, ding weh rvăt. Tomorrow we get the shirt. Come on in, guys. Come on up. Put water gun racing, guys, to get a prize. Come on in. Kon sau lơ, krơi, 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 krơi. Ngŭr đăng ta ta. Yơ jong đê, yơ sau may. Tĕ hưt đê, tĕ bơ dơ sau, hưt đê. Hưt, bơ dơ sau. Prăk tŏ, sơmŏk tŏ, tŏ. Ngăch kơ nê tĕ bơ dơi. Ôi, tăch paleng jong, pit kuŏng tĕ sau. Water to win. Water to win. Definitely with 5 minutes you win. You guys have played your best. Ready? 5 minutes to win. Come on up, come on up, play your best. May panh phao tĕ. Rup u duh u dil tĕ sau. Lah may panh trŭng tĕ may sŏk rup u duh tĕ may. Game tĕ. Tĕ hă. Lah may trŭng panh may sŏk rveh, sŏk u duh. Ăp ntil lên tĕ. Rvăt à? Alo, alo. Do we need to buy the ticket or no? $10 cash only. Wow, brother. Ôi, may rlong panh sau.